Shalom, bapa mama saudara dong. Beta senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, dalam Tuhan Yesus, katong mau minta Tuhan Allah tolong katong, karna sekarang katong mau dengar kebenaran firman Tuhan. Kasi katong Roh Kudus, Roh Barisi, supaya katong bisa lakukan apa yang Tuhan kehendaki. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Tuhan Allah pung Anugerah Sa. Bacaan dari Injil Lukas pasal 18 ayat 18 sampai ayat 30. Nas yang jadi katong pung pusat permenungan di Lukas pasal 18 ayat 27. Beta baca kasi katong dalam Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi begini. Yesus manyao bilang, "Buat manusia memang banya hal sonde mungkin, ma buat Tuhan Allah samua bisa jadi." Nah, saudara dong, Lukas cerita kalo satu kali ada pemimpin satu dia katemu Tuhan Yesus. Dia su bekin samua yang Musa ajar. Dan sekarang dia mau tanya apa lai yang harus dia buat supaya dia dapat hidup kekal. Dia kira hanya deng bekin bae dan taat di hukum Musa maka dia su berhasil. Dia son tau kalo biar dia bekin bae, tapi itu bukan jaminan dia akan dapat hidup kekal. Dia son tau ju kalo hanya Tuhan Allah sa yang bisa kasi hidup kekal. Karna dia talalu kapengen dapa hidup kekal, maka Tuhan tantang sang dia untuk jual dia pu harta samua trus bagi kasi orang miskin dong. Dengan begitu, maka dia akan dapat hidup kekal. Eh, ternyata Tuhan Yesus pung tantangan bekin dia susah sekali. Dia pung harta talalu banyak na. Dan ini harta dong ika dia pung hati. Kasian. Karna dia lupa kalo dia pung diri badan lebih penting dari dia pung harta. Tuhan Yesus ajar kalo kerajaan Allah harus berpusat dan dimulai dari Tuhan Allah. Katong pung keselamatan, katong pung berkat samua semata-mata anugerah yang Tuhan Allah kasi. Maka katong musti serahkan katong pung diri badan, antah itu katong pung kelebihan ko, katong pung kelemahan ko, supaya Tuhan kasi barui samua. Deng begitu, baru katong sadar kalo katong su dapa talalu banyak berkat dari Tuhan Allah. Katong musti percaya kalo Tuhan akan buat katong kagum karna banyak hal yang katong kira katong son bisa, tapi ternyata Tuhan su kasi sang katong. Nah, demikian permenungan ini hari. Mari katong tutup dengan doa. Mari katong berdoa. Terima kasih Tuhan Allah, karna katong su dengar kebenaran firman Tuhan. Tolong katong supaya katong mengerti bagaimana katong menjadi orang yang benar di Tuhan pung mata. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari, saudara dong. Jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang lain ini video, karna deng begitu katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.